जय भवानी, जय सेवालाल। तम देख रे छो RB Nayak TV Banjara YouTube channel। मार नाम छ रामजी नायक पवार, घमिया नायक तांडा, गाम मुनगेपल्ली, तालुका नारायणखेड, जिल्ला संगारेड्डी, तेलंगाणा। 16 तारीख, 8वो महीना, 2024 साल, घमिया नायक पवार पहिला प्रथम पुण्यतिथि भजन कार्यक्रम, घमिया नायक तांडा, गाम मुनगेपल्ली, तालुका नारायणखेड, जिल्हा संगारेड्डी, तेलंगाणा। गायक कवि हरिभक्त पारायण चंदर महाराज, डोनगाव शक्तीनगर तांडा, तालुका जुकल, जिल्ला कामारेड्डी, तेलंगाणा। चंदर महाराज सन्मान करेल। जय माता श्री की जय। गोपाल कृष्ण महाराज की जय। संत तपेचारी रामराव महाराज की जय। रामजी नायक पुण्यतिथि कार्यक्रम दादारी। हा, हा। और साथ साथ एक माळ, 101 रुपया, वाह, टाय, टोपी। देव मावच। दे मावच साधू संतेन। हा। भाग्यवंताचे घरी भजन पूजन. वाह, वाह। केताणी भजनेर निमित्तेती सन्मान करेला मेघा नायक पवार, रामजी नायक पवार, दोई भाई पवार। वाह। राम लक्ष्मणे नाई आ दोई भाई सन्मान करेच। हा, हा। म को पुण्यतिथि आपणे समाज होच करन कोमा। कोणी एवढी बी होच। पूरा तेलंगाणा बी पुण्यतिथि आयगीच। आवगे, आवगे, आवगे। हाँ? तमार एकले साम पडच काई? चारवडी पडच पाणी। हा व। हमारो सामा महाराज मुक्तापुर। वाह, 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 वाह। पूरो तेलंगाणे मात्र पुण्यतिथि फेरना को। हा व। आचो काम कीदो। घणो आचो। साधूचा संगती मनोमार्ग गती आकळावे श्रीपती येणे पंथे. संत चरणी लग वासनाचे सहज बीजा जळूनी जाय. जळून जाय। मराठी दस्यक गडबड मत कर। हा। गडबड करूनी महाराज, टेम कम छ केन म गडबड करू। हा, हा। चालेल, चालेल, चालेल। बोले जैसे चाले त्याच्या वंदावे पाउले. जसो बोल रो वसो चालतो, ओर पगू पडतो बी कमीच। जसो बोल रो जसो चालणू कच महाराज। ओर पगू पडतो कमी। पगू शेर न पडणू कच। हा, देना घेट। हा? हा। आलं। वा। अलंकावती पुण्यभूमी पवित्र. ज्ञान राजा सुपात्र. तया आठविता घडे पुण्यराशी, नमस्कार माझा सद्गुरु ज्ञानेश्वराशी. गुरुर्ब्रह्मा गुरु विष्णू गुरुदेवा महेश्वरा, गुरु साक्षात पारब्रह्म तस्मै श्री गुरु नमा. धन्य आज दिन स्वर्गापरी सुखा, नमस्कार माझा तुम्ही सर्व लोका. वा। साधू संते, नायक कारभारी, डायसाणे सणो, सरपंच पटल्या पुढारी रे, खरे नायक तांडेर कारभारी। वा। तांडेरी तमारी जिम्मेदारी केताणीन। हा वा। भजने केर निमित्तेती। हा वा। कार्यक्रम चालू करेर छ, चालू जा। करे। सेवालाल महाराज की जय, जगदंबी माता की, गोपाल कृष्ण महाराज की जय। माया दो गोरु ना साई हे दोरा। सेवा या दोरे। बापू या दो। अरे गोरा माटी मारा तो नहाक। माई सेवा करे बापा। बापू या दोरे। हो, संत सेवा भाया। आपणो महाराज हाक मारो, जगदंबान हाक मारो। जरूर। म वन का हाक मारनो केन म सेवा भायान हाक मारो। हा वा, हा वा, हा वा। भजन होटो न ले जाणो महाराज। वा। थोडा, थोडा, थोडा म्हणके आंग नौकरीन जारेस का होटो आरेस? हा वा, होटो आरे जक ना। नौकरी आळे तो नाही घरे। हा वा। छ का? छ, छ। छ। हा, कुणी पजवा तू? हा वा। बापू या दोरे। माया या दोरे। ए गोर समाजे रो सेवा भाया। तारे सो। माया बाप। माया आलो रे। संत सेवा भाया, तारे नामे लंक लगाडाचा, तारे नामे बी ताळ, थाळी, झांज, नंगारा मळगेच, बालू तू काय? मळगेच, मळगेच। हा। महाराज काय? हा, बापू, मळगेच। आत भजनेर निमित्तेती मळगेच केन आपण भजन करेचा, भजन। करे रे। संत सेवाभारो हा। पेलो पाने पर हाक मारे, हाक ज मारे। रो।हाक मारू चु याजेर कारियामा। ये सदे दो ये पुण्यतिथी ना। बापू या दो रे। संत सेवाभा महाराज, हा, शेरे आंगेरी वात केगो। केगो। जरूर। सेवालाल मात्र एक जगे माय श्रेष्ठ छ, श्रेष्ठ। अच्छा। कोरी कोर। हा। तुकाराम महाराज। 500 वर्षेर तुकाराम महाराज वन जिंदा और रकाडे। रकाडे। काई केगो? काय के? करू नमन प्रार्थना दुसरे चरणा संताची आके हो. साधू वा, वा, वा। संताची आ. आपण दीसे 70 वर्षेर सेवाभान को नाम होटो करेचा होटो। करे रे छा। बापू या दो रे। बाया या दो रे। गोरमाटी रो तू रखवाली। भजने माहुलो तू हरि रे। बाया या दो। अरे गोरा माटी तो ना मारा रे चाहक। बोल भाई बोल।भजने माया दो सेवा करा। हरि यादो। संत सेवाभाया, तारे सवाई गाडी चालेनी, तारे सवाई ज्ञान कळेनी। कळेनी बा। शंकर शिवेर अवतार। हाव। केतानी सेवाभायान हाक मारे, सेवाभायान हाक मारे। जेर समाजेम एक देव दे मेलेस। हाव। गोरमाटी समाजेम आपण सेवाभायान धोको कन के मेलोस। जरूर। कोरी कोरे समाजेम तुकाराम, ज्ञानेश्वर महाराजेन धोको के मेलोस। कोनी बाप देव। बुद्ध समाजे माय, वा, ओन के मेलोस। आणि मुसलमानेम अल्लाह के मेलो छ, अल्लाह ज के मेलो। पण देव एकच, देव एकच। हेट धरती, ऊपर आकाश। हा। बाबू यादो। हरि यादो। तारे नामेरी मारू तुकारी। हरि यादो। संत सेवाभाया, तो लंक लगाडे। जरूर। ए भजने माझो हमारो कार्यान सिद्धी कर, सिद्धी ज करे। केतानी कांई केरोछ। हाव। झाडे परिया तोता बोलगे राम। वाह। एकी मणीरी माळे जमगे रे हम। वाह, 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 वाह। जसो वाग्या वसो वगाय हम, जसो वाग्या ज वसो वगाय। केतानी साधु संतान जमा हेगे जको हमारो सामा महाराज मुक्तापुर तांडा, वाह। हमारो लक्ष्मण महाराज नागधर तांडा, वाह। से बाई भिया से आत उपस्थिती छ। जरूर। आज मात्र पुण्यतिथीरी कार्यक्रम चालछ, पुण्यतिथीरो ज चाले। हाँ, हमारी इंदुबाई पवार, रामजी नायकेरी बेटी। कांई नाम? ओ बाईलेके सामती मात्रम 21 रुपया पारतो। श्री सेवा जगदंबे कायम सुखी रकाड, ओर हरियल मांडाले। सेवालाल भगवान की जय। संगीताबाई पवार, रामजी नायकेरी बेटी। हाँ। ओ बाईलेके सामती 21 रुपया पारतो। श्री सेवा जगदंबे कायम सुखी रकाड, ओर हरियल मांडाले। सेवालाल भगवान की जय। हमारो लक्ष्मणा महाराज पुजारी नागधर तांडा। हाँ बा। ओ पुजारी जगदंबा सेवाभायार पुजारी, ओ पुजारी सामती 21 रुपया पाड़तो। श्री सेवाभाया जगदंबा याडी ओर कामेम सुखी रकाड, ओर हरियल मांडवाले। सेवालाल भगवान की जय। हाँ, हमारो गोपाल महाराज वगदळ हरि नामेर आशा सारू जागो जाग फरछ। हाँ बा। अन ओन भी सेवाभाया जगदंबा याडीर आशीर्वाद। सेवालाल भगवान की जय। हाँ, हमारो मारुती चव्हाण एल्लामडगु तांडा, ओर सामती 30 रुपया पारतो। श्री सेवाभाया जगदंबा याडी कामेम सुखी रकाड, ओर हरियल मांडाले। सेवालाल भगवान की जय। हमारो सगुणाबाई रामलू जाधव, मुक्तापुर तांडा, उंदुर सामती 51 रुपया पारतो। श्री सेवाभाया जगदंबा याडी कायम सुखी रकाडिये, उंदुर हरियल मांडाले। सेवालाल महाराज की जय। जाऊ देवाचा गावा, देव देईल विसावा. देव सांगे सुख दुःख, देव निवारले भूक. घालू जाऊ देवळापाशी, हात जोडू पायासी. वा। तुका म्हणे बाळे, देवाचे लाडविले, देवाचे लाडविले. केताणीन संत सेवाभायान हाक मारे, हाक ज मारे। राम रामी भेटी मंडळीन। आई कार्या घडाये वाळे नार। रामे भेटी मंडळीन। कार्या, कार्या घडाये वाळे नार। कुंडली दो तो पेली मीटिंग। कोण पारो तांडम सेरे आंग। हात जोडू भेटी मंडळीला। कार्या, कार्या हात जोडू भेटी मंडळीला। कार्या, भगते मा कुणा की दो वाड। ओर नाम जग माई रकाडा। पतराळ होती काढे वाळे। हात जोडू भेटी मंडळी। हात जोडू भेटी मंडळीन रे, ई कार्या घडायेवाळेन। हाव। ई कार्या मात्रम पवार, हाँ, कुळेरो घडा नाकोछ। वा। आणि तांडे माई पेली पुण्यतिथी। वा। आणि किदोछ केताणीन हाक मारू भेटी मंडळीन रे, ई कार्या घडायेवाळेन, कार्या ज घडाय। सारी तांडरो एक करा मेळो। मिठो मंगाळो। वा वा। मिठो बाबाजी काढे वाळे। कार्या, कार्या घडाळे वाळे। हात जोडू बेटी मा। गोर गरिबेरी एक मीटिंग। देवा हुबत मारे वांगा। राठोडा भजन माई बो। हात जोडू बेटी रे मांडा। हमारो रामजी नायक कार्या घडा नाको। सोमत भाई। सुंदर कार्या घडा नाको। सोमत। मात्रम भजन आचो चालरो, आचो ज। केताणीन भाग्यवंताचे घरी भजन पूजन, भाग्यवंताचे घरी ज भजन। एम के मेलेछ, हरीची दासी हरी दाही दिशी, भावे जैसे तैसे हरी एक. हा बा. हरी मुखे गाता हरपली चिंता, त्याने नाही मागुता जन्म घेणे लागे. हा बा, हा बा. जन्म घेणे लागे वासनाचे संगे. हा बा. तोचे झाले अंगे हरिरूप. हा बा. जाणूनी हरपले मीतूपण्या केले हरीची ठावे, हरीची ठावे. आणि साधू संत केगे। हा बा। पंडू राजा कनती पुण्यतिथी। जरूर। दशरथ राजा कनती 13वी। हा भाई। पुण्यतिथी हरेक नमुनार बेसछ महाराज। प्रत्येक नमुना की तो पुण्यतिथी बेसछ। सत्यवान सावित्री पुण्यतिथी बेसछ। हा बा। आणि दाड़ी दाड़ीच कांई पुण्यतिथी लेवा कन हम बाजू फर जामाछा। हो। केतानी हमारो गोपाल महाराज केगो, पंडू राजान मात्र राजे देगो। वा। पंडू राजा, धृतराष्ट्र, इदुर। जरूर। इदुर दासी पुत्र हेतो। वा। आणि पंडू राज आंधळो हेतो केताणी ओन दिने कोनी, पंडू राजान राज दे नाके, से हेगो। वा। अन हमारो महाराज सुभाष महाराज केगोछ। वा। सतसुंग पर्वत। ए पंडु राजा गोतवत। ए सतसुंग पर्वत, पंडु राजा गोतवत। ए सतसुंग पर्वत, पंडु राजा गोतवत। ए कार्य चालस पुण्यतिथि रो। अन नानकी राणी वो न सोबते माले रो। बोला, बोला, बोला। न सो परवा। ए सतसुंग परवा। ए धान्य केनो रे पांडु राजाना। कतरा दाना हे तो भगवाना। बोला, बोला, बोला। एवढी राज कुण चलायो रे? पांडु राजा गो। सतसुंग पर्वत। पांडु राजा गो। हो, रघुनाथ महाराज। हा बा। ए जमानेर दर्शक वात कुचुनी। केर महाराज, केर। ए जमानेम काई छे महाराज? काई छे? फक्त हालोच छे। छोरीन छोरा देखेर छे। हा वनी। हा वा। फोनेम व्हाट्सअप करले रो। करले रो। फोनेम देखले रो। बस, बस। फोनेम मिस कॉल मारले रो। मारले रो। अन वाया करले रो। करले रो। कतो टेम सेकंडेम दंदन बडाले रो। ढीलो। हा। कतो खसवाला लागस। लागस। छोटा, महाराज। छोटा दंदन केदु छु। हा, केद। जना महाराज। हा, हा। ओर घर एकच बेटा र। रे, रे। एकच बेटार 27 खोली काढो। बाप रे, एकच बेटा सारू 27 खोली। ओन एकच खोली ढेर नी महाराज। हा वनी। 27 खोली भांदो लखपती रे। कशी न भाडा अन फिरा। प्रेम करन छोरी करला है बेटा। हा, हा, हा। मुंडो हेट कर लिदो। कर लिदो। हुंडा लिदो कोनी, काई लिदो कोनी। हा वनी। फोनेम कर लिदो, नेटे माई। हा, हा। कर लिदो तो कर लिदो, लिया है घरे। लिया है महाराज। आजकालेर बात करो तो महाराज, जमानेरी। हा वनी महाराज। आप छोरी लियायो। हा वा। छोरी एक इडग्या झलाई कोनी। कोनी। एक घरेन तुळाई वासा झलाई कोनी। कोनी झलाई महाराज। होम चिमटी झलाई कोनी। हा वा, हा वा। एक 2000 हुंडा, ओ 2000 पोता भांडाला न घरन माईन लेले, माई घर से उधरस मेली। हा वा, हा वा। परले ई घर छोड़ दे, ओम बेटी एरी। माई जाता। अन असे कमाजन भार धकेल मेली। हा वनी। असे एकर खेत कमाजन कोली कोटाम धकेल मेली। कोटाम। धकली तो धकली। हा वा, हा वा। सासू ससरेर भी सेवा किती कोनी, दाबी कोनी, पुटो मसळी कोनी, पाणी भेळी कोनी। कोनी भेळी, फुगटाईच नी वो। फुगटाई। हा वा, हा वा। थोरातीच प्रेम, सासू ससरेर प्रेम करनी, बाटी घालेनी। हा वा। के लागो। काई? ससरो के लागो। हा वा। घरे माई। घरे माई। ए वोडी रे घरेम जाई नो। हा वा। वोडी रे घरेम जाई नो केरो। हा वनी। जना ओर ससरो केरो। काई केरो? हुंडा तो कोनी लायक लागो। हा वा। अन पिसा भी कोनी लायक लागो, एकच बेटा तो 27 खोली भांदो चुक लागो। हा वा, अन भांदो। घरेम नोनो लिया, घरे माई ज। लिया योझे। अब कोई भी नो केरेस। हा वा। नहीं तो डाडी। डाडी। मम्मी। मम्मी। काई वात सगरी। काई वात छ। गोरमाटी ड्यूटी वाला रो तो आपणे देखन आपणी बातें कर रो कोनी। कोनी कर रो। हैदराबाद 3.5 महीना तो। मामा पप्पी। कोरी कोरे बात कर रो। हा वा। म को, तू गोरमाटीन छोरी कोरी कोरे का कर रो छी महाराज? हा वा, रजनी सिटी माई। का भूल जा रो छी? हा। कोनी कोनी महाराज, जय सेवालाल कतेर छी करो। हा। हायनो ना करणो। कोनी। जेर जातेन जको न होटो न पाणो होटो जा। न पाड़े। हेगी तो हेगी। हा वा, हा वा। हेगी तो हेगी महाराज, टेम तारीख भी आई कोनी। कोनी, कोनी। तारीख आज काई छ? हा वनी। 16 तारीख। 16, 17 एमडर की महाराज। 16, 16 अंगेर ओ महीना अंग तो एक साल होस। एक साल होस। अजी अंगेर ये साल। ये साल। हायनी हेच कोनी 5-6 महीनामज। हा वनी, हा वनी। घड़ गुड़। तीन आडा आयगो। आवगो, आवगो। अब केला गे लेगे डॉक्टर कन तपासेन। लेगे महाराज। केन भगवानेन मालम को कन्नार तो को। काइन काइन को अंगाड़ी। हाँ? हाँ। होनेम प्रेम हेमलोनी। हाँ, हाँ। डॉक्टर कन लेगे, डॉक्टर तपासन दिटो, पहिले एवढी बीपी तपासनो। हाँ, ई काय कम? हाँ, नी। हिला वज्जा उचलायचा नाही. नाही. हिला दोन एन कला को बोजा पाडेर छेनी। छेनी, छेनी। एन काम करेर छेनी। छेनी। कती बाटी नंगाण करेर छेनी, कला आजी नु चाल री हाने आऊ। हाँ, नी, हाँ। मन बाटी मत कर कच, पाणी मत करो। जावणा जोरे की महाराज। दाबी कोनी। हाँ। हेगी तो हेगी, हेगी तो हेगी, लियाई। लियाई। ओर नौ मिना नौ दन भरागे। भरागे। आन तपासन नौ मिना नौ दन भरागे जना सुदो कती महाराज। कोनी, कोनी। आजी हैदराबाद लेगे, आजी हैदराबाद। लेगे। हैदराबाद लेगे जको लेगे। ऊ 1 लाख घालन सीजर किदे। किदे महाराज। आगाड़ी आठ आठ छिचारेर सीजर हे कोनी महाराज। कोनी हे महाराज, मारी एकज हे ऊ, एकज छोरा, एकज बोडी जे सीजर करला है। पेटे माईती। सीजर करला जन वो एक छोरान 1 लाख दिनो डॉक्टरेन। दिनो, दिनो महाराज। दिनो तो दिनो ससरो लियाये, लखपति रे लियाये घरे। लियाये महाराज, आपणे। लियाये जना लियाये महाराज, ओर आंगळीन साक्षर, ओर टांगेन साक्षर, गर्मी, हाँ, शिलागच केन। शिलागच केन। आचो आचो खाणो। हाँ। सेर, ओर घरेम एक बिल्ली र। र महाराज। ओर घरेम एक बिल्ली र। बिल्ली र। ऊ बिल्ली जणी। हाँ वनी। ऊ बिल्ली जणी, तीन पिल्ला दिनी। तीन दिनी। तीन पिल्ला दिनी, जणे साथ बिल्लीर आंकी निकळेनी डोळा। हाँ, हाँ। ओर याडी चाटी तो आंकी निकळच। निकळच महाराज। ऊ बिल्ली ओर याडी चाटली दिना तिनी बेट बेटा शाणे हेगे। शाणे हेगे, हुशार हेगे। आन ओन काडो घाले कोनी। काई कोनी घाले। ओन लापसी घाले कोनी। काई कोनी। आणि बिल्लीर पिल्ला ओपरेन ओपर टण टण कुदरे। कुदरे। आणि 1 लाख देता आणि 1 किलो रे हो, 1 किलो रोज। हे ओझे। ये बोडी कौतुक हायन चो बोडी रीज। हनुवे झे। रामजी नायक पवार यूट्यूब आळो। हाँ। ओर सावती मात्रम 51 रुपया पारतो श्री शाहबा जगदम्बे अडी कायम शुक्र काड़ी और हरियल मानाल सेवालाल महाराज की जय। हाँ। हमारे रामजी नायकेरी, पवारेरी, यूट्यूबे आळेरी धर्मपत्नी रुक्मिणी बाई। हाँ व। ओर सावती मात्रम 51 रुपया पारतो श्री शाहबा जगदम्बे अडी कायम शुक्र काड़ी और हरियल मानाल सेवालाल भगवान की जय। हाँ, हमारो जानकीराम पवार ये तांडेरो। ओरे साथो साथ वेंकट पवार। ओरे साथ साथ वेंकट पवार दोई सावती 51 रुपया पारतो श्री शाहबा जगदम्बे अडी कायम शुक्र काड़ी और हरियल मानाल सेवालाल भगवान की जय। हाँ। चंदर राठोड ये तांडेरो रहिवासी ओर सावती 21 रुपया पारतो श्री शाहबा जगदम्बे अडी कायम शुक्र काड़ा और हरियल मानाल सेवालाल महाराज की जय। मारो नायका। अतु घरे मा भजन बोलायो। बाबा। साधु संते नगर बोलायो रे राम दीना।घरे मा भजन बोलायो।मारो नायका तू। साधु संते ना बोलायो रे। धन्य धन्य रामजी नायक तो ना। साधु संत आये गे घरे ना। बोल बोल। मारो नायक। साधु संत घरे बोलायो रे। तारो रपिया लगा रे खाता ना। वाह, वाह। तारी पूजी मांडवाना। बोला, बोला। तू। घरे बाबा घरायो रे। रामजी नायक। साधु जन भजे ना भलायो रे। हो। श्रीराम प्रभु। हाँ, हाँ। श्रीराम प्रभु सेज कच। कच, कच। सेतु बांधो। बांधो। सेतु कुण बांधो महाराज? हाँ नी। हाँ? कुण बांधो? सेतु कुण बांधो? सेतु योजन कतरा हेतो? कतरा हेतो? केन बताऊँ महाराज आप? हाँ। हाँ। 10 टके है तो भगवान। 100 योजन लांबो उरे ना। बाबा। मारो नायक। साधु संत लागे ना भलायो रे।मारो नायक। साधु संत भजे ना घरायो रे।आहो। 100 योजन लांबो, लांबो। 10 योजन चोडो हानु सेतु हेतो। हेतो। मात्र मो रामायणे माई। हाव, हाव। ती भाई रच ओ सेतु बांधत, सेतु ज। बांधे। एताणी पुण्यतिथि री कार्यक्रम ताणी सतशृंगे पर्वते पर पंडुराज गोतो, पंडुराज। गे। पंडुराज कतरा दन रेगो, कतरा दन? रेगो। पंडुराज वत चलेगो जना, राज चलारो धृतराष्ट्र। ए पांडुराज चले गो भगवान। ए सतशृंग पर्वत पांडु। ए पुणा सो पर्वत। एवढी धृतराष्ट्र राज चलायो। सतशृंगे पर्वत पंडू राज गो। गो। माद्री राणी सोबत लीधो, सोबत लीधो। वो तो सोबत लीधो जना, सात जलमेरो जोडा भगवान। ए हरणी हरणार रूप हे तो भगवान। ए कुणा सो परवा। पांडु राजा गो। ए सतशृंग पर्वत। पांडु राजा गो। सात जलमेरो जोडा र। आणि सातोणा जलमी, सातोणा वाया कीदी, एकणाज वाया कीदी, मात्रम वत कर्दम ऋषी र अवतार र, ओर माई मात्रम भोग देरे तो, भोग ज। देरो। जना पंडू राजा शिकार रमतो रमतो ओन मार दिनो, ओन ज। मार दिनो। पंडू राजा रे। ए हरे नानका मारो चिरे तू।बाबा।ए हरे नानका मारो चिरे तू मारो।राजा रे। हरे नानका मारो चिरे तू। मारो सात जलमेती कलागो, हम भोग देरे ते कलागो, तो हरणी हरणा रूपे माय। हा। वो हरणान उंदाड़ बाण मार दिनो जना सराप दिने, सराप। दिने। कलागो, हरणी हरणा रूपेमा हम करम भोग कररे ते। हाव। आणि हम हानू कररे छा कलागो, तू तारे राणी कन जाईस जना तू हायनूज मरीस, हायनूज। मरीस। आणि हायनू सराप दिने जना पंडू राजा। वा। लजित हे गो, लजित। ए हानो का हे गो रे राजा।वा, वा।ए राजा मारो। ए हानोका हे गो रे। ए हानो काहे गो रे राजा।आ राजा मारो। ए हानो। भगवान मार दिनो सराप देना के।देना के।आन मात्रम लजवित हे गो लजित।हे गो।हे गो तेरे रूसी जा रे ते स्वर्ग ना। ए पांडु राजा जा रो उंदूरे कना। ए आए देवारे राजा,हे राजा मारो। ए हानो। पंडू राजा, वते ऋषी से स्वर्गेन जारे ते, उंदूर लार जायेन कररो। वा। जायेन कररो जना केलागे, तोन संतान छई। हाव। तोन बेटबेटा छई केलागो। वा। बेटबेटा छई जना ऊपर जागा छई, ऊपर जागा। छई। जना पंडू राजा चिंताम पड़गो। वा। चिंताम पड़ जाता एकदम पानेम काय हर जाय जू हण्या जारो। लजित हेगो जना एकदम कुंती केलागी। हाव। पंडू राज, हाव। तू दाढ़ी निपरती आयेची। हेगो रे पंडू राज। हा, हमारो दादा स्वर्गवासी छ घम्या नायक पवार। हाव। ओर धर्मपत्नी देवलीबाई। वा। सांभळो बायो। माटी जर चलेगो। वा। तो काई कामेम रेनी। माटी कसो भी रे, दुबळ रे, काळो रे, मुकडो रे, लांबो रे, लंगडो रे, खोळो रे, कसे रे, पण माटी चाणो। माटी छ तो जेर कुकु छ। हा बा। वावन सो सो नंतर शोभा आयेनी। शोभा आयेनी। हा बा। जेर सारू माटी चाणो। मन सीता माता, अनुसया माता कुकु दिनी ती। हा, वा। जू मात्रम माटी डगरगो तो मात्रम कुकु छेई, कुकु ज। दादा चले गो सेना छोडतानी कोणी आए रे होटो फरतानी। बाबू चले गो सेना छोडतानी कोणी आए रे होटो फरतानी।दादा चले गो सेना छोडतानीकोणी आए रे होटो फरतानी। नानकी सी मोडल गागो आंगण मा। अन तारे बेटी बेटा कर रे भजन। ए बेटी बेटा पुण्यतिथि कर। ए दादा चले गो सेना। ए मारो जाको मन क्या होटो आयनी।बाबा। ए भाटा परे रो पाणी वदी पिए न आयनी बोला, बोला, बोला। ए काई कररे, तो हानू बोला। ए दादा चाले गो सेना। बापू चलेगो सेन छोडताणी रे, कोणी आवे होटो फरताणी। हाव। ऊ होटो आवळो छेनी। आयेनी बा। पण आपण वरकन जाळ छा, वरकन। आपण नक्कीच वरकन जाळ छ, कन वात बरोबर कळरी छ। हाव। पण भाई भाई जर एक जटाणी दरवाणी एक चिटो आटो दिनी। हाव। वरकन घण जल्दी मांगस। जल्दी, ऊ हारदेरस। उसनार। आणि परलेकन 10,000 दिनो तो जल्दी लाईनी। पण जटाणी कन जल्दी। जटाणी मांगस। खागी तो खागी केनी, एक शेर दी शेर। वा, वा, वा। तू कोणी दिगी, जल्दी ला। चावळ एक चिटा भर दी तो जल्दी मांगस। माटीन लढाई लगाडस, माटीन। आणि एक भाई जर हैदराबाद वर तो ओर बंदारो कोरन कोरन एक हात पर धकेल दस। वा, वा, वा। पण ओर वन छोड़ेनी, ओर वन। छोड़े नी। झाडेरो पान पड जावच। वा। हेट पडतो जको पान मात्र, उपरेरो हासस, उपरेरो। हासे। जना हेट पडगो तो कच, वा। तू हसरोची बेटा, पण तारो भी लंबर छ, तारो भी। लंबर छ। आणि बसेम बेसाचा आणि एक एक ठेसण उतराचा देख। हा। जू मात्रम कना कना ठेसण केर कना आवछ को, केर कना। आवे छ को। तो हमारो पवार, वा। राम घम्या नायक दादा। हा, हा। छोड़ताणी नाती पोतेन, भाई, छोड़न चलेगो, छोड़न ज। चले। ओर नामेर मात्रम बेट बेटा, पोत मात्रम पुण्यतिथि कररे, पुण्यतिथि। कररे। केताणी पंडू राजा मात्रम कुंती कन गो जना कुंती केलागी, राजा हण्यास का आरोची, हारगो जू? हा। जना केलागी, काई मन करतो? स्वर्गेम जागा छे के लागो। मन संतान, सराप देना के। मन अब कूं करू, कूं ज। आखरे जना कुंती के लागी, के लागो। हा। म मंत्रेर के लागो। पाच मंत्र छ, बेटा करचू बेटा। करू। जो।मनन की नादान कळी कोनी। मारे बाई मंदिरो मुडो दिटी कोनी। मारे बाळाना झोळी मा लाई कोनी। मनन मार बाई बंदेरो। मारे बाळाना झोळी। महाराज, आब कुंवार पणेम जर एकादी छोरी तांडरी कती छे चार जणा तो करलच कांई महाराज? कोई करले नी बाप। हाँ? हावा। करे नी? करे नी। जना कुंती के लागी। काई कसं? म कुंवार पणेम नादान, भाई बंदेर मुंडो दिटी कोनी के लागो। वा। कुंवारे पणेम एक बेटा किदी छु, एक। किदी। एक बेटा किदी छु, मारकन आजी चार मंत्र छ, चार मंत्र छ। महाराज, म भजन आंग जाणू कन दंदन केरो कन। हाँ। कतो होटोर जल्दी है नी। हाँ। केताणी म दंदन केदेरो छु। जना के लागी, म कुंवार पणेर, कलागो, एक मंत्र, सूर्या मंत्र जपी ती। जना एक वरो कर्ण कलागो, कर्ण बणाई ती कलागो, ओज खाळ्याम छोडाई ती कलागो। हाँ। आजी चार मंत्र छ कलागो, चार मंत्र। अच्छे। जेर घरे माटीन बीर एक रच, वर संसार सुखी रच। घणो सुखी रच। लक्ष्मी माटी जर रिसा की तो बाई सुधोरणो, बाई रिसा की तो माटी सुधोरणो। वा, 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 वा। घर चालच। वा। न तो कनाई चाले नी, कनाई चाले। जो कुंती मात्र पंडू राजान समजाई, म एक कलागो बेटा, मंत्रेर करन खाळ्याम फेक्याई छु कलागो, आजी चार मंत्र छ, चार। चिंता मत कर कलागो, तोन स्वर्गेन बोलू छु, हा। बोडी बेटावाळो करचू, बोडी बेटावाळो। करे जा। पंडू राजा, पंडू राजा। वा। आहे। हा। दो याच्या रेडून पण लढाई मारली तो अंगाडी कोण बोलणो? भगवान। अंगाडी बाई बोलणो। अब एक एक बाईच रच है महाराज। बोले जी। हा, हा। तीन तीन मिना, तीन मिना, तीन दाड़ बोले नी। बोले नी। बाई न माटी के खाले तार सरू 2 किलो पोटी ला। लायो तू। वा। वो माटी पीन सोगो तो ईज मात्र हातला भरन खाले। सोगो, खालच। हा। कोनी महाराज? खालो महाराज। बाई मात्रम पतीर सेवा करणो। करणो। बेटा याडी बापेर सेवा करणो। करणो। मत जाओ रे तीरथ धाम, घरे माई याडी बापेरो नाम। नाम। तीरथ धाम आतच। हा। वतच देव छ, वतच। देव हे। जना मात्रम, कुंती मात्रम वो पंडू राजान की, पंडू राजान। की हे। जना कलागो आजी चार मंत्र छ, चार मंत्रेर आजी बेटा तयार हिये। हा वा। अन ओ से तयार हेताणी आजी काई काई करी को, आंग पुण्यतिथि कार्यक्रम आचोच जाचोच। अच्छा। याडी बापेरी सेवा करी छरो। साधु सदा रे रे गोरे धरा।ए माता पितारी सेवाकरी छरे। साधु सदा रे रे गोरे धरा। ए ससरो घरो आयो तो किलो भरी माछली।बाबा।ए आवडी भली सीसी वत जाना उसरी। ए किलो ताणी दोई ओ गोडी। ए याडी बापेरी सेवा।साधु दादा रे रे ना गोडे छेरा। याडी बापेरी सेवा करीच रे सासू ससरेरी गोडीच। वा। ससरो घर आ तो दोई जणा, जमाई ससरो पियोज। येन भाईन देकेनी, भोजाईन देकेनी, केन देकेनी। हा वा। अन कोई कुटन लगो तो भाईन ध्यान करच। वा, वा। जल्दी। वा। हार बिया। वदाळ हरदे करच। वन ध्यान करच, वन। आता कहे जय। ए साळी घर आई तो दोई जणा खुश। ए भेन घर आई तो भोजाई नरीस। नौ भगोनारो गोबो पाड़े।धरे, साधु दादा रे रे ना गोरी धरा। ए हे माता पितारी सेवाकरे धरे, साधु दादा रे रे ना गोरी धरा। आहो! साळी घर आय तो दोई जणा खुश रच, साडी लावच ओन फोन लेदान बस ठाणे तोडी चरावच फोन करच। वा, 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 वा। भेन घर आय तो भोजाईर मुंडा अतरा फुलच महाराज। एवढी भोजाई कोनी हमार सावरी। वा, वा। तो ये दी तीन रिसा जाय। हा, वा। हा, हमार साव भोजाई। हाय नु करच। भेन आई की दी तीन पायली चावळ जाच, एक साडी जाच, दी तीन हजार एम जाच कन मुंडो फुलान बेटरच। फुलान बेटर हे। केताणी साळीर सासू ससरे कियो तो देव पायनी। वा। भेनेर सेवा कियो तो मात्रम भोजाईन भाईन पावच, भोजाईन भाईन। पावे। ये माना क्यारो भारी मोटो मातो। ए बाई बाई के ना भोजाई रो काढो नातो। ई राठोड़ा भजने माई बोलो। धरे, साधु दादा रे, रे लागो रे धरा। ए माता पितारी सेवा करे धरे, साधु दादा रे, रे लागो रे धरा। दुसरी विनती। फुलबिल गाणो, हांगोळी बिंगोळी करन, बाटी करणो करंक। वा। बगलेर एक उटी, छुट्टो मातो छोड़न जाड़ी रे। वा। अब तो घणी कमाई निकली छी तू। हाँ, वा। हमने भी सोई दे, तू ही सोई दे, हमने भी सोदरी, थाळी ठाम खन खन हो जाय छी कन। 4 बजे ती। अब बंगला पर बंगला भांदेवाळी छी तू। वा। वन कितना उबी लार दाड़ सटसोगी। अब वो साइड टांडो सटसो। हाँ, अन हायनु हेरेच महाराज, वा। एक महाराज हुशार निकळ तो ओन टचिंग का मार रेच। हाँ, वा। एक बोडी हुशार तो टांग खिचरन बोडी, ऐ तोन काई करेच, दी तीन भाई छ, तोन काई जादा द्यायचं काई खेत? तुम्ही खान सटर नी। वा। उ बी सीख जाय लागी, उ काम कम करे लागे, नाळे जाय लागी, नाळी हे जाय लागे। फेर आपणे समाज सेवा। वा। आते तोणी गाव हमारो रामजी महाराज। वा। मुंगनेपल्ली तांडा। हाँ। वा। अन आते तोणीन। जरूर। नवो नवो छु महाराज, तांडोर नाम आरो कोनी। हाँ, मुंगने। हाँ। आरवी नायक बंजारा यूट्यूब चैनल। हाँ। अन आते तोड़ी बलायो साधु संत, हमारो सामा महाराज। हाँ। मुक्तापुर तांडा। वाह। हमारो मोतीराम महाराज, हमारो सुभाष महाराज। वाह। हमारो, काई महाराज? गोपाल महाराज। गोपाल महाराज, हमारो गुडीरो पुजारी लक्ष्मण, नागधर तांडा। ओय संतोष महाराज। संतोष महाराज, गोपाल महाराज, से साधु संत आएगेच। आय वेसणो साधु सरपंच संत से। पटला पुराडे खरे नायक तांडेर, कारभारी तांडेरी तमारी जिम्मेदारी। वा, वा। अन घरेर मोटो मनक्या खंबा रच महाराज, खंबा। हा, वा, वा। करंटेर खंबा। जरूर। करंटेर खंबार कतराई चढो, ऊपर वैर बीर तुटगी तो आजी दूसरी वैर घाल दच। हा, पण खंबा तुटे नी। हा, वा। अन बाई मनक्या अंधारो रच। वा। म खुला केरोच। माटी मनक्या लाईट रच, लाईट। अरे बाई मनक्या ती काई है नी। बाई हमार मराठीम केले। वाह। बाई बसना काम दिसना। हाँ। वा, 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 वा। उ काम दकाई, सार दाड़ो नाट लगाड़ी तो दकाई नी। हा, वा। माटी केवड़ी गो तो 1000 2000 रुपया लावच, हाट मीट करन टाईट लावच। हाँ। माटी करन हमारे कथास केवड़ी गो तो कतरा लाए, 500 लाए, एक हाट हेगी। एक। वा, वा, वा। ये कमाय, ई जमानो पिसा प चालरोच महाराज। हा, वा। पिसा सारू दुनिया झुकरे, पिसा मांगेन लगामेलो भीक। वाह। म कोनी केरो, सेज महाराज लेरेच। ले रे महाराज। हम काई लेरेचा पोरा समजाव, 21,000 देसी महाराज आऊंचू केरे। हाँ, हा वा। केरेच के कोनी महाराज? आगाडी आकाने बघा।